Mela area khe festival ongbo yo Tiprasa rao ni sahka wo patemung ongphlai ye tong ou. Bodei khe no Tisiri yo Ras Mela nai ye pheraomo. Aichu ni daintham kchar tui jora wo. 20 November saltheh wo Yaluhma para ni Rana Jamatia bai Alo ni Jamatia khrouhnoi bihih bsai mela nai ye pheraomo. Udaipur Tepania Eco Park sam ni National Highway 8 lama ktor wo samung hamya tangnai khrouhtham Alto gari bai phai ye uklau wo sukhau ye bsai no khe rod bai bkhrouh wo bu ye bihih no khe gari yo bausa tuinang thang ha. Akhe blung kthu wo kidnap khe ye tuinang yagmo ni kautma kasa ye phai ha. Akhe bsai Rana Jamatia RK Pur PS wo FIR khe phai ha tini phuaing yo. Police FIR khe yag khe culprits area khe ba samung hamya tangnai rao no arrest khe ha RK Pur PS ni police rao. Brao ni mmung kasa ye phai ha Raban Ali, Saban Hussain, Tajul Islam. Brao ni tongthai Sunamura, Kheda Bumi. Phai di chung brao ni mkhu dei yo gboi kautma no khna ye nailai na. Ani Rana Jamatia. Tma gotna no tui nirao tini oro nirao ma phailai kha? Ani aphuru sini Potisori wo mela thang. Khe aro ni phirok lai phuru oro Tepania ni jaga wo gari uklong tui wai ni sukru, sukru ma hai, sukru ma hai khe sukru phai, thela phuru phai ta, hing khe aphuru bo klai la, hing khe bo klai la khe, ang bo bike ba thai bo wi bono khosa wani thangphi la, hing khe borok khe no lai thangphi la, hing khe lai thangmai khe ang bono khosa wi, klai tongma tongma deng lai nai phuru khe phirok phai la, hing khe phirok phai la khe no, borok phirok phai wi ang bike o daji kas di hing ka phuru khe bono sotroi na hai ano bo oro bokhorok bo rod bai tok rw ha, hing khe ang klai pai ha, hing khe bo hai ano romani phai phi la khe bono sotroi tlang wi, gari o dawi, hing khe tong thang pai khe ang sma rwgli ya bono. Nirok boro ni phailaimani ba? Potisori. Ras Mela ni. Khe je nirok no je gotna khainai rok, khorok bwswk rok bo borok? Ang khe aphuru bokhorok bo se tok rw ja hama kaham khe se mokol ya, khe khas no hua. Nirok koita somoi yo nirok phirok mani? Phirok mani aro ni khe no sare 2ta rok. Hing khe oro khe no gotna sare 3ta, 3ta rok wng kha. Sare 3ta rok wng kha. Hing khe ta, je nirok phai phro, nirok kwnwi no tei, kuno khe kaisa gana gini borok ide nuknai hai phro ide tong. Kwrwi koi ni chwng kwnwi se phai. Phaimani le, tama gari rok bai phaimani? Alto. Alto. Je nirok no gotna khainai rok no nirok ide pura sini kha de? Ang khe no aphuru bosi sini rwgli ya, uklong tok wi rwjak mani. Kaham khe se koi no sini rwgli ya. Khoroksa khe rod twijak, khoroksa ta twijak. Khe ano ta bai ta mani refer lang khe ang bono refer mal ya ta. Bono khe no gari o ta ha, ano khe ta bai ta mani refer lang khe ang ordek phirogwi ma kha thing. Hingkhe borok bono dawi talang borok khe ang bo refer phi lang khe biyang thang thang khe sini rwgli ya. Hingkhe borok biyang ni lama ni phaimani de, na khe borok emni song sokjak de, gari rok bai de borok phaimani de? Hai tongma chama song tongma nugo, khe uklok ni gari rok lai tong bai ya, hai ang kha kai tong ta, bo se tongma se. Sukru lang. Sukru wi, sukru tei sukru tei sukru sok. Gotna bahai bahai tongma wngkha, bono kisa sai hwnwi. Borok wani sukru phaiwi tei kisa sukru phoro kha ang kwchangma khe bai bwrwi thang pai ha. Hingkhe borok bo lai thang ha, bo tei kisa bai bai chalogwi kharwi tlang sinai hwnwi ka borok khe borok phaiwi bono khe buma bai tongma bai khe ano borok chini sokorwi tlangwi. Gari o ri kasuk ma khe kasuk khe hai bukhurok muthungma kha muthung se tlang kha. Khe gari ni simi se buja ma thaparo buja o khe gari ni simi buja twlangma se. Hai bolong o dukan khe bahar o kasa lai ha, bulai ha khe se ang kisa sili ya khe khasi ya hai. Ang khe boro ano lero hai thang pai la ha. Ekhe ang boro thang tong thani tei tei khe makha khe bolong o. Nirok ni gotona no to chwng sikha, hinkhe simani nwng, tabuk tei kisa sijaknai tongmani hinkhe mohai, borok nono samung haiya eba rape tep sa de khlai lang, bono kisa chwng sigani musugo kisa sakhe sanai. Rape le khai ya, kwthar ani nai le chakura bai bubu raba raba ta rong kha, bo bai bubu kasuguru dukha dukha. Tongma ang khe borok ano leng ha hwnwi kwlangma hai. Ang bo le kisa le khasi ya, khasi ya ma hai. Abo borok ano leng ha hwnwi kwlang borok kha ang tei bai tong tong borok ma kha thang hai khe borok tei se ram se khai phai le phi. Yang thang pai na. O kaki, ang no nogo tong rini phai di, hwnwi borok sa lai ta. Ano hai. Khe ang khe hai ram sa ma ya. Kwlwi ma tong abo borok. Hai khlai di. Ekheno bolongo nwng ma khak thang pai ha kharwi. Hwnkhe hai tei sa ai tong phai ni. O, borok, borok kwbang khe rwtuk phai ni phila ha. Ala pule bike rok se se khana. O. Borok se thang lai oro se ai. O, hwnkhe titin titin khai kok raga. Kok rok aham rok khe salai la tu lai khe se tong lai. Hwnkhe bahai khe nwng oro jaga o bahai khe sophai phi khe ba swba nono to phi khe ba. Ang hai no haphar song mani ya hai yang thang yang bolo yang thang yang bolo. Ulo ta hai na kasa wi tang ha, ulo lama lama ya. Hai borok bahar rok no pha nuk khe mo se wansa ma se lai ya khe ba mo kha wansa phai ya khe borok kasa no koi jang la kha ta tong. Hwnkhe bahai khe ulo khe wansa pura ma khe phai ya khe ang borok no song ma kho ba mo song ni jang di tha ni song ma ni ya non song ma khe suk de bo ni wansa sini. I ano mi aphor gas na lak pura wansa na ni khai ni. Ani kisa tongwi phai khe, hwnkhe phai di, phai di. Swkang labo bo talang ani se soi ya, hai koi ni koi ni tong khe ba rang nang khe rang koro le sina ano bo tong khe phai di, tini ang bai sa. Hwnkhe bo toi toi phai ya, hang kwchar ma hwnba ta. Hwnkhe bo bai de oro thana sophai si. Hwnkhe hakim te maksa bo ni second ha ya, tong le si phai di, bo kwchar ma si soi ya, bolong ma si hwnkhe te maksa wansa, omo satro ang nai tuition phai nai. Bono sawi rwna hamo, kisa nogo tong di gra di, bo hai obo sam bo ha hwnwi sawi. Ang khe wansa se last date nini phone number, nini mobile rok gra di hwnwi sai nawi, boni rok call rok khai na ha wansa ni bai. Bo chwrai no ano tongwi rok phai na ha. Busu da phone o ba. Bangma school.